Nos èstans fèrs di nosse pitite patrîye, qu'èle otîre aujordu sès-èfôrts. Au prumî rand, per la nostrîye, èt da lès-ôres règrèter ostant. Nos èstans p'tits, mins nos-avans la tchèsse dès-ômes sènseûrs, da nos pus chèr dè nom. Èt nos-avans dès libèrtès d'èspèce, volà pouqwè èstans fièrs d'èsse walon. Èt nos-avans dès libèrtès d'èspèce, volà pouqwè, volà pouqwè èstans fièrs d'èsse walon. On fét voltî on trét dè walon, èt on-z-èprèsse au clou dè dènêye mwès. C'èst dèdja, djustumint, ène dîjin.ne d'anéyes après l'ènondadje dèl TV Walon Causante, èt dji r'èstans al min.me place qu'i gn-a ieû li tot, tot, tot prumî r'pôrtadje avou Joseph Docquier. Èt ç' côp-ci, on-a causé dès bètchfèssîs èt dè r'fondou. Qu'èst-ce qui vos d'jîz di ça ? Qui, malgré tot, li r'fondou, il a fét dèl vôye, mins li r'fondou, po riv'ni on p'tit pô so ç' qui fét qu'on-z-èst dèdja asteûre, hin, c'èst vosse mèssèdje do prumî d'avri. Po l' pus pârt, on-z-a compris qu' c'èsteût on fameûs pèchon d'avri, qwè, çoula, hin. Ci n'èst nin po tot d'on côp qu'i dj'alan.ne nos mète à scrîre abituwèlmint di cisse façon-là. Qwand qu'on loûke li r'fondou, bin, c'èst-âzès-ûy, qwè. C'èst tot l' riloûkant, bin, on-z-èst on tot p'tit pô, alez, dijans çoula è francès, agressé pa li façon di scrîre li walon. Mins Joseph, mètans, ç' tchèrwèdje, tchèrwadje, c'èst quand min.me aujîy, pusqui vos n'avoz qu'à prinde soûye-t-i li A, soûye-t-i li E, èt quand vos scrîjoz, bin vos scrîjoz lès deûs po fé plêji aus céns qui sont djusse à costé, nèni ? Bin oyi, vèyoz insi, i gn-a brâmint dès arandj'mints qu'on pout fé avou li r'fondou. Dijans qui tot çoula sèrè mutwèt fwért utile po d'vins 'ne dîhin.ne èt co pus lon, hin, mutwèt bin 50 ans, poqwè nin on siéke, hin, qwand on s' sovinrè di nosse languèdje, qui n' si pièdrè nin, pace qu'on-z-imprime asteûre brâmint dès lîves en r'fondou. Donc, malgré tot, i vikerè. Mins po l' momint, i gn-a co brâmint dès scrîjeûs qui continuwèt à l' fé plutôt à l' métôde, dijans, Feller, ou, come Michel Francard l'èsplique aus dicsionêres avou, on fét atincion plutôt à l'orèye po riscrîre çou qu'on-z-a bin oyi. Voilà. Lès-ûy, i vèyèt, tot loûkant on mot r'fondou, lès-ûy, i vèyèt 'ne saqwè qui, fât-i bin l' ric'noche, l'orèye non, hin, po l' momint. Avou l' timps, qwand qu'i fârè aprinde li walon à dèpârt di tècses insi, bin, rivinrè-t-on à l' façon di prononcî l' walon prôpe à totes lès cwènes dèl Walon'rèye. Adon, vos n' tapèz nin li r'fondou aus riquètes, vos ? Non, non.na, fât prinde çoula come on placemint à long tèrme, come on dîreut au monde dès sous, hin. Bin voilà. Donc, i n' faleut nin aveûr sogne, i faleut avancî çoula en min.me timps qui çou qu' dji fé co po l' momint. Onk ni va nin sins l'ôte, hin. Pace qu'i gn-a brâmint qui tapèt l' fondou à l'abat, mins quand l' Feller èst v'nu, il a stî tapé à l'abat ossi, nèni ? Bin voilà, djustumint. Ça fét qui li Feller a quand min.me fét si vôye, li côp, ç' qui l'a pèrmètou, èt bin, li r'fondou, bin, ça, il a l' min.me av'nîr avou, hin, i d'vinrè 'ne saqwè avou, hin. Voilà. Adon, vos-astoz su l' pâdje dès bâses di prononciacion, èst-ce qui vos d'jîz ènawêre ? On-z-a po scrîre nosse languèdje à pô près lès min.mes adaptacions à fé qui c'èst ç' qu'on-z-a qwand qu'on studîye, bin, qwand qu'on-z-aprind l'anglès. Mins l'anglès, i faut aprinde ça causu po tchèque mot. Bin voilà, èt i gn-a onk qui va contre.